أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من وتا میار و باوٹ کناں اللہ ء چہ گلینتگیں شیطانا۔ ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. و اللہ ئیگ انت آزمانانی و زمین ء بادشاہی، و اللہ ہر چیز سرا زوراک انت و قدرت داروک انت۔ إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بیشک آزمانانی و زمین ء پیدا کنگ ء تہا و شپ و روچانی بدل بیگ ء تہا بازیں نشانی ہست پہ عقلمنداں۔ الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون، ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ہما کہ آ اللہ ء یاد کننت، اوشتکائی و نشتکائی و کشانی لیٹگا و باز گور و فکر کننت، سسا کننت، فکر کننت آزمانانی و زمین ء پیدا کنگ ء تہا۔ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اے مئے پروردگار، اے مئے رب، تو اے بیکار و بیہودگ اڈ و پیم نہ کتگ۔ تو پاک ئے چہ ہر عیبا، نوں دیر بدار مارا چہ دوزہ عذابا۔ ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. اے مئے پروردگار، ہر کسا کہ تو دوزہا بگوازینئے، گڑا آ تو رزوا کت و ناحق کنوکاں ہچ مددکار و کمککارے نیست۔ ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. اے مئے پروردگار، بے شک ما اشکت یک توار کنوکے کہ توار جنگ آیت پہ ایمان آرگا کہ یقین بیارت وتی پروردگار ء سرا۔ گڑا ما یقین و باور آرت، ما یقین کت۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اے مئے پروردگار، نوں ببخش مئے گناہاں، پہل بکن مئے گناہاں و دیر بکن چہ ما مئے بدیاں و موت بدئے مارا نیکانی ہمراہیا۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. اے مئے پروردگار، بدئے مارا ہرچی کہ تو مارا وعدہ داتگ وتی پیغمبرانی زبانا۔ ولا تخزنا يوم القيامة، و مارا رزوا مکن قیامت روچا۔ إنك لا تخلف الميعاد، بے شک تو وعدہ خلافی نہ کنئے۔ تئی وعدہ، تئی داتگیں وعدہانی سرا ہچبر دگہ داب نبی، خلاف نبی، ہما وعدہ بی کہ اے اللہ تو داتہ۔ فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. نو قبول کت آیانی دعا آیانی پروردگارا کہ من گار نکناں شمئے محنت کنوک ء محنتا، مردینے بیت یا جنینے، شما ودموتا یک ات۔ فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا، وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. ہما مردمان کہ ملکش ویل کتگ انت اللہ ءِ واسطہ و در کنگ بیتگ انت چہ وتی لوگاں و تکلیف دئیگ بیتگ انت منی راہا و جنگش کتگ و جنگ بیتگ انت، کشگ بیتگ انت۔ وقاتلوا وقتلوا، جنگش کتگ و جنگ بیتگ انت و کشگ بیتگ انت منی راہا۔ لأكفرن عنهم سيئاتهم، نو الما من گار کناں چہ آیاں آیانی گناہان و آیانی بدیاں۔ ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار، و آیان گوازیناں ہنچیں باگانی تہا کہ رمبنت چہ آیانی چیرا شہجو، رمبویکیں جو. ثوابا من عند الله، چہ اللہ ءِ نیمگا مز انت. والله عنده حسن الثواب، و اللہ انت کہ آئی گورا شرین و جوانیں مز و بدل ہست. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. او مری پینی تو رد مدن ترا کافرانی آیگ و روگ مہ شہراں. متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. یہ کمکیں نپ و کٹی، رندا آیانی جاگہ دوزہ انت و سکیں سلیں چیرگیجی. بزاں دنیا ءِ تہا بلی کہ کافر وشحال تر انت، بلے آخرت ءَ پہ آیاں ہچ نیست و مسلمان دائمی نعمتانی تہا بنت. پمیشا مردم چہ کافرانی یہ چار روچ زندگی ءَ رد مہ ورنت. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. بلے ہما مردم کہ ترسن چہ وتی پروردگارا، پہ آیاں باگ ہست کہ رمبن چہ آیانی چیرا شہجو، پہ بون پشت کپن آئی تہا، و یہ مہمانی انت چہ اللہ نیمگا، و ہرچی کہ اللہ گورا ہست، آ شرتر و جوانتر انت پہ نگبہتاں. وما عند الله خير للأبرار. و ہرچی کہ اللہ گورا ہست، خير للأبرار، آ شرتر و جوانتر انت پہ نیکینان و نگبہتاں. اللہ مارا و شمارا چہ ہمے ٹک و گروہاں بکن، درستیں مسلماناں انشاءاللہ. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. و بیشک کہ کتابیانی تہا، اہل کتاب تہا ہنچیں ہست کہ آ یقین کاریت اللہ سرا، و ہرچی کہ شمئے نیمگا دیم دئیگ بیتگ، و ہرچی کہ ہمایانی نیمگا دیم دئیگ بیتگ، ترسوک انت چہ اللہ. لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، بہا نکنن اللہ آیاتاں پہ کمکیں نہادیا، پہ کمکیں قیمتیا. أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. ہمیش انت کہ پہ ایشان مز ہست آیانی پروردگار گورا، بیشک اللہ سک زیت حساب گیپت. إن الله سريع الحساب. بیشک اللہ جل جلالہ سک زیت حساب کتاب گیپت. اللہ جل جلالہ مئیگ و شمئے حساب و کتابا قیامت روچا آسان بکنت، انشاءاللہ. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. او مسلمانان، صبر بکنت و دژمن دیما وتی پادان میہ کنت. او ہر وہدا جنگے تیاریا ببیت. واتقوا الله لعلكم تفلحون، و بترسے چہ اللہ تاکہ شما پہ مرادا وتیگاں سر ببیت، تاکہ رستگار ببیت، بہ فوز و فلاح و رستگاری برسیت. لعلكم تفلحون. بزاں جہاد میدانا وہدے کہ شما گوں دژمناں دیم پہ دیم بیتت، گڑا پشتا مکنزت، بلکیں گوں مردیا دیم پہ دیم ببیت و پہکیں تکلیفاں برداشت بکنیت. صدق الله العظيم.